Cuarentenacho quecanqäpeqmi shonqüpa atsca cuyeninwan, llapan cuyeninwan qamcunata waqupeculläyaq, cuyapeculläyaq, napayculläyaq. Llapantsicpam yanapanaquïqa, llapantsicmi imecachopis, patsaquecunachopis, nunacuna imatapis patsacäyanqanchopis yanapanacunantsic. Peruanuno juc shonqulla, juc umalla imecatapis ruracurecänantsic, waquincunaman mayapacuricur, waquincunata yarpäricur. Mana mayashqantsictam, mana mäcunqantsictam, mana munanqantsictam canan cawecantsic. Manam que coronavirus shamonqantaqa yarpärerqantsictsu ni musyarerqantsictsu. Tsemi imecachopis cananqa awiluntsiccunata, mamantsiccunata, tëtantsiccunata, turintsiccunata llapanta shumaq wätanantsic, llapanwan shumaq wätanacunantsic. Allapam llaquinïpis, waqanïpis llapantsicta wanïpis qatiquecamantsic que coronavirusrecur. Manam yuraq nunallatatsu, ni yanallatatsu, ni qelleyoqllatatsu, ni wactsallatatsu, ni llullu wamrallatatsu, ni maqtallatatsu, ni shipashllatatsu, ni awilucunallatatsu, ni awilacunallatatsu que qeshyatsin, llapantsictam qeshyatsimantsic. Tsemi llapantsic imecatapis, imecachopis yanapanacunantsic. Allapam llaquiquicä qam chacracho quecaqpaq, mamallä chacracho quecaqpaq, turilläcunapaq, awilulläcunapaq, llapan nunantsicpaqmi llaquiquicä. Qam awilu carqa, awila carqa, ama mercaducunata ewëtsu, ama yarqïtsu atsca atsca nunacuna taricäcunamanqa. Tsechomi atsca nuna tarinacur muyatsimantsic que qeshyata. Jina mercaduta ewarqa, caru carulla nunacunapeq purï. Tsechoqa atscaqmi ellucayan. Wayiquita cutiyicur, maquiquita atsca jabonwan yacuwan paqacuriquï. Ropequitapis llapanta jorqacuriquï, jina bañacuriquïpis. Imepis maquiquita atsca yacuwan paqacuriquï. Tseno wätanacushqaqa manam que coronavirus ushacätsimätsuntsu. Quiquintsicmi ushacätsishun. Tsemi llapan shonqunwan que yarpecunata yarpäratsiyashqequi y yarpäratsiyaq imepis mana qonqayänequipaq. Ewallä.